Daaŋanlee. Nyik n chab nan ninkpabauŋ. Farisii jɔɔ na din yiin Yiisa a bin tan di diina, ki Yiisa baar u ŋaak ni ki kar a wun di. Baat man waas, see tur man Kiisa. I gbat-a, Yiisa, bi tuun biit nba kur ki bi loone. Poo na tuun bee nna? Man ki mi. Poo na tuun bee? Jɔɔ na-i bo set ki tee sɔkinii, u bo sii mi poo na nba tee wunba ki siitɔ. Ki sii mi waa be yanbɔnboorik nba ni. Saimɔnn, n mi poo na nba tee wunba. Ŋaant ki n beta siar. Jab banlee na din be ki mɔk likpent tɔɔ pann. Yenɔ dia salima 500 ki lɔɔ dia 50. Nan bi yenɔ kɔɔ-wa din ki fit pa, ki u chab bi pana maŋ. Bi ŋmee sii mantik loonɔ? N dukin wunba ya pann yab ŋaan ki bi nyik chabɔ ne. A mɔk mɔnii. A la poo na-a? N baar a ŋaak ni, ki a ki turin nyun ki n fobit n taa. Ŋaan ŋɔɔ wuurin nan u ninnyut ki fiar nan u yut. A ki mɔɔt n tankpinn ki gaarin saauŋ. Ŋaan maa baar u daa ki nyik n taa mɔɔtu. A ki turin olif kpan ki bi tan saa nun n yur. Ŋaan ŋɔɔ tan nun n taa nan tulaarii-wa. Ŋanne ki n beeri, waa wann lomm chiɔŋ na want nan u biit chiɔŋ na kur la nyik chab-a. Ŋaan wunba kur la nyik chab waaminna, u too wann lomm waaminna-e. A yanbɔmm la nyik chab-a. A yada-e tinna, saant manu. Farisiinba lin loon bin tun poo na nlee? Yiisa din teenɔ nlee? N loon Yiisa chabin kpent nlee manfoor ni?